राम राम है जी सारां ने, आप सबका स्वागत है हमारे व्लॉग में। और रात ने बूंदाबांदी होई थी, ठंड भी बढ़ री है भाई, सीळ सी हो री है। और आज तो घाम बढ़िया लिकड़ रहा है, बाकी बढ़िया मौसम है, फागण के दिन आ जांगे, बहुत बढ़िया मौसम हो जागा। बाकी इब जाड्डा के दिन छोटे छोटे थे और भीतरे भीतर दबे दबे, तो इब खुल के, पर जर्सी सूटर ते पैंडा छूट जागा, सही मौसम हो जागा। और इब बच्चे भी स्कूल में जा रे हैं, उनके प्री बोर्ड शुरू होंगे, शायद सोमवार ते हो सके हैं। और उनकी पढ़ाई चाल री है, बढ़िया पढ़ाई चाल री है भई। पेपरां ते पहला पूरी सत्ताई तो होया ही करे। और आप सब ने बता दें भई, इंस्टाग्राम पे भी अर फेसबुक पे हम सब पूरी फैमिली 60-60K क्रॉस होगी है पूरी फैमिली। और यूट्यूब पे भी हमारी फैमिली 3000 क्रॉस कर गई है। इस बात की हमने बहुत खुशी हुई है। 3000 क्रॉस कर गई है, इसकी सेलिब्रेशन मैं बताऊं, सेलिब्रेशन करना चाहवे हैं भई, छोटा सा अपना सा, जिसा भी म्हारे पै हो सके है। खुशी हुई है। बच्चे स्कूल मां ते आंगे, उन्ने बताऊंगी भई 3000 क्रॉस करगे। तो बच्चां ने स्कूल मां ते आयां पाछै बताऊंगी। निधि के पापा पार्क मां हैं और पार्क मां अमरूद तोड़न जा रे हैं। तो मैं भी पार्क मां, मन्ने दो अमरूद देख राखे हैं, सब ते लुको राखे, बाकी मन्ने किसे ते नी बता राखी भई दो अमरूद पाक रहे हैं। इब पाकण लागे अमरूद। पहलां कोन्या पाके थे। पार्क, एक ने कमेंट करा था भई आप पार्क क्यूं बोलते हो, आप किचन गार्डन बोल्या करो। तो पार्क ने बणे 10 साल होगे, किचन गार्डन ने बणे 10 साल होगे। तो पहलां उसमें हरी घास बो राखी थी, नीचे सारे धरती पे हरी घास थी। तो ज्यूकर पार्क होया करे, उस्से तरीके ते थी वा, हम पार्क ए कहमा थे, सब पार्क कह्या करें उसने। तो आज भी पार्क की आदत है, इब तो उसमें पेड़ ला दिए हैं, सब्जी बो दी है, वा हरी घास हटा के न, फिर भी मुंह ते पार्क ए लिकड़े, इब भी मैं पार्क ए कहण लाग री हूं। तो मैं किचन गार्डन में जाऊंगी अपने, जिसने बाग भी कह सकै हैं भई, उसमें फळ भी लाग रे हैं, तो बाग भी है वो म्हारा। तो फळ लाग रे, उसमें अमरूद लागगे पाकण, इब अमरूद तोड़ के ल्याऊंगी, जो मन्ने भी देख राखे हैं और निधि के पापा ने बताऊंगी कित सी हैं। तो वे तोड़ण लाग रहे, देखण लाग रहे, ऊपर लखाण लाग रहे हैं। हेलो, राम राम, आ जाओ, वेलकम है। और यो एलोवेरा उखाड़ दिया है, ये इस गमला में था। ये फोड़ दिया। ये पिटबुल था जो हमारा, उसने तोड़ दिया इसको और गमला तोड़ दिया। अमरूद मन्ने पागे हैं तो। मन्ने बेरा कित सी, बता। दो अमरूद हैं। दिखा, दिखा। इस टहनी पे थे। हाँ, इस पे। ये रहे, देख। दिखा। हाँ। ये तो आपने भी देखे होंगे ना। ये, हाँ, ये पाक रहे हैं। ये पीले हो रहे हैं, बाकी इसमें नी दिख रहे कैमरे में। दिख रहे हैं। ये आपने दिख गए। अरे, मैं बताऊं अपने आले? मैं अपने आले बताऊं? हाँ। वो दूसरी डाली पे। वो है बा। ए, मेरे आले कित गए? एक तो है। देखिए रे, ये रे, ये रे। ए, ये दो। हाँ, ये मन्ने कई दिन पहल्यां देखे थे। एक तो तोते ने भी खा लिया, तोते ने खा लिया, देख ऊपर ते। मौज होगी। हाँ, तोड़ो ये दोनूं। चार अमरूद मिलगे, पाकण लागे अमरूद। ये कच्चा है। ये कच्चा है भाई। अब की बार बहुत लेट पकण लगे हैं भाई, नहीं तो नवंबर के महीने में पकण लग जाते। अब की बार ये फरवरी स्टार्ट में पकण शुरू होए हैं और ये पके गए तो कती मौज हो जाए है निधि निशांत की और निधि की मम्मी की। न्यू थोड़े थोड़े पाके जां ना तो अच्छा लागे है, एकदम तो सारे पाक जां फेर बांटने पड़ें। हाँ, धीरे धीरे चार चार पाँच पाँच अमरूद हमें रोज मिलेंगे खाण में और मजा आ जाएगा जमा कती टशन। ये तो पूरा सर्दी हो गई, हम बहुत नाराज थे, अमरूद हमारे नी तैयार होए थे। तो हम थोड़ा ब्रेक लेंगे और अमरूद तोड़ेंगे। ले तोड़ो। वो पड़ा एक तो। फिर दो, दो। देखो, बिल्कुल तोतां ने खा राखे हैं। देखो, पक्के हैं बिल्कुल। इसमें इतने पीले ना दिखते, रियल में पीले हैं ये। और हमारे अमरूद के पेड़ के अमरूद बहुत ही मीठे हैं, बहुत मीठे, गजब। सर्दी में तो बहुत मीठे लागे हैं हमने। और ये दो तोड़े हैं, दो नी, चार हो रहे हैं। दो और दो, चार हैं। हाँ, मैंने देख रखे हैं। चारों तोड़ दे, चाट बना दे बच्चे की। ठीक है। ये भी, ये तोड़ दो। ये तो बहुत टाइट है। ये तो सही पीले दिखे हैं। पक्के तो हैं ये। हाँ, उस ते भी पक्के हैं। हाँ, पड़ गया। दोनों पड़ गए। एक। तीनों देवे रे। अच्छा, तो ये चार अमरूद हो गए हैं हमारे पास। बाकी मैंने शाम के लिए छोड़ दिए सलाद के लिए। और अब लेकर जा रहा हूँ मैं सलाद के लिए। चाट बना के बच्चां ने दे देंगे। चाट बनाएंगे इसका। कितना टाइम होग्या, स्कूल में ते आण हो रहे होंगे। तो दोस्तों, आपने देख्या, हमने अपने पार्क ते बिल्कुल प्योर अमरूद तोड़ लिए हैं और इब इनका सलाद बनाण जाण लाग रह्या है। और इतने निधि निशांत आवेंगे, मैं इनको काट देता हूँ और बड़ा मजा आगा खाण में। बने रहो। देखियो, तो कुछ पीला है ना। और ये बिल्कुल प्योर है। मन्ने दियो तोड़ के, ले खा के देखो। खा के देखूंगी। ये देखो। दे दे। देखो। ले, मेरे हाथ पे दे दे। देख। वाकई बहुत मीठा है। बहुत मीठा, थोड़ा सा खट्टा खट्टा भी हल्का। और इसको ऊपर डालेंगे ब्लैक साल्ट। मसाला, हल्का मसाला, चाट मसाला। देखो, बिल्कुल येलो, बिल्कुल येलो। बीज भी बहुत कम है इसमें, देखो। देखो, बीज भी बहुत कम है। बीज भी कोनी। और ये ऑर्गेनिक मान के चालो, बिल्कुल प्योर अमरूद अपने घर के, कहीं नहीं मिलेंगे मार्केट में। देखो, ये है ब्लैक साल्ट, बिल्कुल घर पे तैयार किया हुआ है ब्लैक साल्ट। मिक्सी में। मिक्सी में अपना मोटा ब्लैक साल्ट लेके और उसी को तैयार करते हैं हम, बिल्कुल प्योर। इनकी मम्मी हमेशा घर पे ही सब कुछ तैयार करने की कोशिश राख्या करे, जितना चाहो अपना घर का ही खिलावे है, अपने हाथ का बना के खिलावे है। और अभी आ जाएंगे बच्चे, इतने मैं ले लूँ एक बाइट। ऑल यू शेयर। और मन्ने घणा तो बेरा नहीं है के बनाण लाग रहे हैं व्लॉग में, बाकी इन्ने बेरा के है, बाकी मन्ने तो अमरूद का बेरा है। और हम खा रहे हूँ अमरूद। नज़दीकी सूत्रों से पता लग्या है, निधि निशांत एंटर कर गए हैं, तो मैं दिखाता हूँ आपको। शायद निधि आ रही है, निशांत नहीं है। नमस्ते। और अब निशांत भी आ चुके हैं। एक जमाना था, म्हारा जमाना, जब हम मांग्या करते, यो खांगे, वो खांगे, जब घर के दिया करते। अर इब धक्के तै खवावां हैं, जब भी ना खांदे। खाए निधि। खावेगी थोड़ी या ना खावेगी? पर खावेगी कितना? थोड़ा सा खावेगी। अभी अमरूद फिनिश एंड ड्रेस चेंज, निधि स्टार्ट नाउ। आज संडे भी ना, आज हम कुछ और खाएंगे, स्कूल से आने के बाद कुछ और खाते हैं। ये भी ना बन दे उतना है। दे दो फेर। ये जमाना ही बदल गया, चीज द्यो और अहसान ओटो इनका। अहसान के ओटो, आपने मेरा नहीं था, मैं उड़ा हूँ। फेर न्यू ऐसा कही थी, जूस पी ले। न्यू ना कही, जब के रुक्के मारदो, कोई काम हो, निशांत न्यू जा, यो कर, वो कर, निशांत, बसण ना देते एक भी सेकंड मन्ने। और किसने कहूँ, बता? जाम तो तू रख्या है। निशांत हो, निशांत है। माँ बेटे के बीच में हुई लड़ाई, आई दरार। आई दरार नहीं, देख कितना छोटा इसका है। न्यू कहूँ, निशांत रे, खा ले, पी ले। लाओ, मेरे को दे दो, मैं आराम से ले लूंगी, मैं कुछ नहीं बोलती। मत खाया करो, खाणा छोड़ दियो। जितने सोहणे, दिखणे बंद हो जाओगे, जिस दिन मन्ने खवाणा छोड़ दिया, दिखो भी नहीं के, फोनां में दिखोगे ना धरती पे चलते। ये तो खवा खवा के ही मुंह बना रखे इतने। यो इनडायरेक्ट डायलॉग मेरे ऊपर मारा गए। दोनों ने है, दोनों ने, इसने भी और इसने भी। देखो भाई, म्हारी रसोई में के चल रहा है, क्योंकि शाम का टाइम हो रहा है। अर शाम ने रसोई में न्यू नहीं देख्या के बनण लग रहा, तो के देख्या? बिकॉज भूख लाग जाए। सब्जी बणा दी। आज ओवन में बनाई है हमने सब्जी, और देखो क्या क्या बनाई है। क्यां की मम्मी? खोल के देख ले। महक तो बढ़िया है। ये है आलू और मटर। जो ओवन की सब्जी हो ना भाई, गैस से भी बढ़िया हो, एक नंबर। बहुत बढ़िया महक आ, पका है जब। ओवन की सब्जी जो पका है ना, दूर ती महक आ बिल्कुल। इसमें सारी चीज डाल दे जो उसी सब्जी में पड़ा है। छोंकती हाणा, वो छोंकण वाले आइटम भी सारे गेर के, ला के ढक्कण ओवन में धर द्यूँ। 20-25 मिनट का टाइम भर द्यूँ। मस्त सब्जी, एकदम कति जबरदस्त। पर माड़ी चटपटी ही करनी पड़े है। चरचरी बढ़िया लागे। मन्ने तो खा ली है रोटी और म्हारे घर में यो रह रहा है रोटी खाए बिना। के दिक्कत है भाई, क्यों नहीं खाता रोटी? सबने खा ली। जी ना कर रह्या मेरा। क्यों ना? हाँ, क्या हो गया तेरा? मैं बीमार हो रहा हूँ। हाँ, ऐसे न्यू लीड ला के फोन चला, बीमार हो रहा है तू। बस ये भाई।